ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEiki Nōpele Faifekau Tuʻiʻāfitu, pehē kia Lady Lowena Tuʻiʻāfitu. Tapu mo e Sekelitali Lahi, ka ko e Sea ʻo e kātoanga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, mo haʻa lotu. Tapu mo Faivaola, mo haʻa matāpule. Fakatapu mo e puleako ʻo e kolisi, Faifekau Toketā Paula Onoafe Lātū. Pea mo e kau ngāue. Fakatapu mo e kau taʻu tutuku ʻo e 2023. Ki he Kolisi Lotolotonga, kae ʻumaʻā e kau fakaafe hono kotoa. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē, he ʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua, ʻoku tau fakataha lelei mai ai he ʻaho fakakoloa ni, ki hono kātoangaʻi ʻa e tānaki tuʻunga ʻo e taʻu siupeli taiamoni ʻo e Kolisi Siaʻatoutai. ʻI he vīsone māʻoniʻoni maʻa e kahaʻu ʻo Tonga ʻe ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou Tolu, naʻe kamata hono langa ʻo e kolotau ni ʻi he 1948, ʻi he vīsone ko e piutau ne fakaʻotua mo fakalangi. ʻOku takavaha peau kula kāfakafa ʻi hono fonua. ʻO ne ʻafioʻi ko eni ha peau ʻe tafia ai ʻa e ngaahi toʻu tangata ʻo e kuonga. Tatau mo ia ʻa e fakalakalaka mo e sivilaise ʻo e Uēsite, ʻa e fakaʻusoʻusa angatuʻu ʻa e fānau ki he mātuʻa, pea naʻe ʻiloange kuo mapeʻe fainoa mai ʻo ne ʻufia ʻa e ʻOtu Felenite. Ko ia ai, naʻá ne finangalo ʻo pehē ki he Konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke hiki muʻa ʻa e Kolisi ko Tupou mei Nafualu ki Toloa, kae tuku ʻa Nafualu ke langa ai ha kolotau, ke akoʻi ai ha kau sōtia ke nau hoko ko e maluʻi ʻo Tonga mei he fakaevaha ʻe hake mai mei moana. Ko ia ai naʻe tali mo e loto fiefia ki ai ʻa e Konifelenisi. Ko e langa kolotau ʻa māmani, ke akoʻi ʻa e tangata ke potopotoʻi he tāmate tangata ʻaki ʻa e pulu sila mo e kemikale fakamanavahē. Ka ko e kolotau ni mo e maʻimoa fisifisimuʻa ni, ʻoku poto ʻa hono kau sōtia ʻoku ako ai he fakamoʻui laumālie mo e ngaohi tangata ke ʻave maʻa e ʻEiki. Naʻe fakahuafa he Laʻā kuo Ungafonua ʻEne ʻAfio Kuini Sālote Tupou Tolu ʻa e Kolisi ni ko Siaʻatoutai he ʻaho 4 ʻo ʻAokosi, 1949. Ko hono ʻuhinga, ko e tangata toutai pē ʻoku ne potopotoʻi he sia hono kupenga ki he faʻahinga ika kehekehe. Ko e hingoa ʻo e kupenga ʻa e toutai ko e Matakehekehe, he ʻoku maʻu ai ʻa e faʻahinga ika kotoa pē. Pea ko e ʻaho pē ko ia ne toe tō ai ha koloa ʻo e ʻapiako fakateolosia ʻe he puleako ʻo e ʻaho ko ia, Faifekau Kolove, ki he moto ʻo e ʻapiako ni, ke kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻa e taulanga ki ʻitāniti. ʻOku mahino mai, ko e feituʻu eni maʻa e fānau ako ke sia ai honau kupenga, ʻo teuteu ke nau ō ʻo toutai, hangē ko ia ʻi he Kosipeli ʻe ono tohi ʻe Maʻake, vahe 1, veesi 17. Pea lea ʻe Sīsū kiate kinaua, Mou ōmi ʻo muimui ʻiate au, pea te u ngaohi kimoua ke mo hoko ko e ongo toutai tangata. ʻI Sānuali 1938, naʻe pulusi ai ʻe he tohi fanongonongo ʻa e maʻimoa tohi ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻi heʻene kei Pilinisi Tupoutoʻa. Ko e tohi ʻa Tupoutoʻa. Tangataʻeiki, ko e meʻa ʻi heʻeku fakapapau te u fai atu ha tohi ki he tohi fanongonongo. Ko ia ʻoku ou fai atu ʻa e kiʻi tohi ni. Ko e meʻa ʻoku ou fie fai ki ai haʻaku lau, ko e ako. ʻOku ʻikai te u fie fai haʻaku fakamatala fakaikiiki ki he ako, ka ʻoku ou loto pē ke u kiʻi ueʻi atu ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ē ʻoku faʻa taʻomia ʻi hotau niʻihi. ʻOku tupu ʻetau faʻa mamahi ʻi heʻetau ngaahi meʻa fakaako, ka ko e ʻikai ʻiloʻi ʻa e taumuʻa totonu ʻo e ako. Ko e ngaahi lēsoni ko eni ʻoku lolotonga ako ʻi he ngaahi akoʻanga ʻi Tonga ni, ko e ngaahi meʻa ne toki fakahū mai mei muli. ʻOku hā kiate au ʻoku fuʻu ofi fau ʻetau muimui ki he anga fai ʻo e ako ʻi muli. Ko hono konga lahi ʻo e fānau ako ʻi papālangi, ʻoku fakasiosio ʻenau ako ki he ngāue fakapoto, ʻo hangē ko e ngāue fakatoketā, ngāue fakaʻenisinia, mo e ngaahi meʻa pehē. Ko ia ʻoku nau ako kātoa ai ʻa e ngaahi lēsoni ko ē ʻe ʻaonga ki heʻenau takitaha ngāue. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻaonga, ʻoku nau ʻaonga fakahangatonu pē ki honau takitaha kahaʻu. Ka ko hono fai ʻo e ako ʻi Tonga ni, ʻoku ʻikai ke kakato ʻa e teuteu ki he kahaʻu ʻo e fānau. Pea ko e tupuʻanga eni ʻo ʻetau faʻa mamahi. ʻOku tau faʻa mamahi foki ʻi he ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa e fānau ako ʻi heʻetau ngaahi meʻa fakafonua. ʻOku tau faʻa mamahi ʻi he foki mai ʻa e tokolahi ʻo ʻikai poto lelei ʻi he ngaahi meʻa fakaeʻatamai, kae vale ʻaupito ʻi he ngaahi anga ʻo e nofo fakatonga. ʻA ia kuo hoko ʻa e ako naʻe totonu ke teuteu ʻa e fānau ki he kahaʻu te nau hoko ki ai, ko e teuteu ke nau tō ʻi he vahaʻa meʻa. Talaʻehai ʻe lava ke ngāue fakakalake kātoa ʻa e fānau tangata mo e fefine ʻoku tau lolotonga ako ʻi he taimi ni. Talaʻehai te nau takitaha tautau ʻi heʻenau fanga kiʻi vaʻa, ʻo hangē ha fanga peka, taʻe te nau fengāueʻaki mo honau kāinga, mo honau houʻeiki. Ko hono pēseti ʻe 90 nai ʻo e fānau ako ʻe ʻikai lava maʻu haʻanau ngāue fakaʻōfisi. ʻE pau ke nau foki ʻo toʻo ʻa e huo mo e ike. Ko e totonu ke nau kau ki he faʻahinga ko ia ʻoku makatuʻunga ʻaki ʻe he fonua. Ka ko e meʻa ʻi he hala ʻa e meʻa ʻoku fakamamafaʻi ʻi he ngaahi akoʻanga, ʻoku hoko ai pē ʻa e faʻahinga ʻoku tō ʻi he vahaʻa meʻa, ko e fakakina. ʻOku faʻa lāunga ʻa e kau kolisi tutuku mei he Kolisi Siasi ʻo pehē, kuo ʻikai feʻunga ʻa e faʻahinga ko eni kimui ni mo ʻenau ʻamanaki. ʻOku nau faʻa pehē kuo fakaʻau ke mole ʻa e mamahiʻi ako, ʻa e takitaha tauhi hono tuʻunga, pea mo e ʻilo ʻe kita ʻa kita. Ko e meʻa ki he kau fakamoʻoni ki he lau ko eni ʻoku tokolahi, ka ko e meʻa ʻoku mamafa ange ʻa hono tefito ʻo e ngaahi fai ko eni, ʻoku nau tupu kotoa pē mei he ʻikai akoʻi ki he fānau ʻa e ngaahi meʻa te nau nofo mai mo moʻui ʻaki, kae akoʻi kinautolu ʻo hangē tofu pē ko eni te nau nofo mai ʻo nofo fakapapālangi. Pea kapau te nau nofo mai ʻo moʻui ʻaki ʻa e meʻa naʻe ako, te nau pehē ko e ngoue mo e fakaʻapaʻapa ko e ongo meʻa māʻulalo, pea ʻikai feʻunga mo ha kakai ako hangē ko kinautolu. Ko e tupu ʻi he fakamamafaʻi ʻo e konga ʻo e ako, ʻoku hala ʻa e taʻeloto launoa ko eni, ʻa e niʻihi ke ʻoua ʻe hiki ʻa e kolisi puleʻanga ki ʻuta. Ko e holi ke ʻoua ʻe fakaʻuli ʻa e moʻui ʻa e tangataʻi fonua ki he meʻa ʻe foki mai ʻo fai, kae fakaʻuli ki he hā. ʻOku faʻa pehē ʻe he niʻihi ko ʻenau mamahiʻi ako mo ʻenau mamahiʻi fonua ʻa ʻenau ngaahi lau launoa ko eni ʻoku fai. Tala atu, ko e faifai pea nau lavakiʻi ʻa e fonua ʻaki ʻenau poupou ʻa e ngaahi fakakaukau hala ko eni kuo tupu ʻi he loto ako. Ko ia ai ʻoku ou fakaʻamu ke fai ā mo tau maama ʻo fakaʻatā ʻa e fānau ke nau ako ha meʻa te nau nofo mai ʻo ʻaonga ʻaki, kae ʻoua ʻe fakafou ʻa e kahaʻu ʻo Tonga, ke nau hoko ko e fakafiu mo e maʻanga. ʻI he fakaʻapaʻapa mo e ʻofa ko au Tupoutoʻa. ʻI he vīsone māʻoniʻoni maʻa e kahaʻu ʻo Tonga, ʻoku teuʻi ai ʻa e fefine mo e tangata ʻo e kolisi ni, ke nau lava ʻo matatali ʻa e peau taʻane ʻo e kuonga ni, ʻi he fakamoʻui laumālie mo e teu tangata maʻa e ʻEiki. Kimuʻa pea ke hoko ko ha toutai, kuo pau ke fua ʻilo he toutai ʻa ʻene matakupenga, ʻa e kalasi ika ʻe maʻu mei ai, pehē ki he tahi mo e ika ke toutai mei ai, ʻa e ngaahi fakaʻilonga mei natula mo e ngaahi faingataʻa ʻe fehangahangai mo ia. ʻOku ʻi ai foki ʻa e toutai faifolau mo e toutai ika, pea ʻoku na fakatou ʻaonga ki he fakafolau ʻo e kakai mo hono tauhi e kakai ʻi he funga vaka folau. Ko e fakaʻamu ke kelesiʻia mo Kalaisiʻia ʻetau langa ki ʻitāniti, pea ko e fakahinohino ke ako ki he toutai tangata ʻo poto ʻi he sia e kupenga mata kehekehe ki he faʻahinga ika kehekehe kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua, pea ʻoku lahi hono ngaahi pole he kuonga ni, ka ʻoku malava ʻi heʻetau kau mo e ʻEiki. Naʻe teuʻi ʻa Pilinisi Tāufaʻāhau he Kolisi ko Tupou he 1927, pea meʻa mai mei ai ki he ʻapiako Niuingatoni ʻi Senē, ʻAositelēlia. ʻI he 1942, naʻe tokaʻone ʻene maʻimoa ako he malaʻe ʻo e lao, ʻo ne hiki e fonua ki he tumutumu ʻo e Pasifiki, ʻi heʻene hoko ko e fuofua maʻu mataʻitohi BA LLB. Ko ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Fā, ko e tumutumu ia ʻo e kakala hingoa ʻo e teu tangata ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku moto ʻi he muka ʻo hono ʻuhinga. Kuo ne fakahā mai ʻi heʻene maʻimoa tohi, ko e tanumaki mo e fakalekesi ki he loto taloni, ko e fungani he akonaki fakafaʻē ʻa e Siasi, naʻe moto ʻi he tumuʻaki fakalaumālie. Ko e ako ke fepoupouaki ʻete taumuʻa fakaʻikita mo e taumuʻa fakalūkufua ʻi hono paotoloaki he moʻui lōtolu. Ko ia ai ʻoku kei lelei ange pē ʻa e līʻoa maʻa e fonua mo e Siasi. Ko e ako ko ʻete fekumi ki he maʻimoa ʻa e ʻOtua, ki he maama ʻa e ʻOtua, pea ke ʻaonga ʻete ako ʻi heʻetau nofo fakatonga mo e ʻulungaanga fakatonga, ʻo ʻikai ngata he ngāueʻanga, ka ke ope mai ki ʻapi pea mo e sosaieti. ʻOku ou talamonū atu, ʻofa ke tau maʻu ha Kilisimasi fonu fiefia, mo ha taʻu foʻou mo monūʻia. Tauange ke tau tutuku he ʻaho ni, fānau ako Siaʻatoutai, ke mou hoko ko ha kau toutai tangata ʻoku makatuʻunga ʻaki e Tonga ni. ʻOfa atu. Ko ia, ʻo e koloa, mei Fakafanua, ʻEiki Nōpele, Fefeka Piafitu. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e potu tapu ni, Saione ʻo e falelotu, Saione Motuʻa. Tapu mo e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Kuini ʻo Tonga. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni. Fakatapu makehe heni ki he Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi ʻo e kātoanga, Her Royal Highness Princess Angelika Lātūfuipeka Halaevalu Mataʻaho Napua ʻo Kalani Tukuʻaho. Ko e Longovuka ʻo e Toa ko Hangai Tokelau. Ko e Tavake Tāmafua ʻo Lotele, Mausa ʻo e Kolo Veve. Ko e Lupe Ofo. Ko e Paʻanga Pulu mo e Heilala ʻo e ʻApi ko Naʻa ki Fualu mo Haʻamea. Ka ko e Veitapui mo e Kakala Tapu ʻo Fangatapu. Tapu mo houʻeiki. Tapu mo Faivaola. Tapu mo e Palesiteni ʻo e Siasi. Tapu ki he Sea ʻo e kātoanga, ka ko e Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, Reverend Alifaleti ʻAtiola. Tapu ki he Puleako ʻo e Kolisi, kae ʻumaʻā hono tokoni. Tapu ki he Tiuta Lahi, Palesiteni Ako, kae ʻumaʻā Haʻa Taulaʻeiki. Kau tiuta ʻo e kolisi, Kolisi ʻa Toutai. Tapu mo e kāinga ʻofa ʻo e kolisi, kae ʻumaʻā e tauhi fānau mo e siasi kuo lōnuku he ʻaho ni, ka ko e potu tapu eni. Tulou, taʻahine, siʻa fefine taukei ʻo loto Nukuʻalofa. Ko e fakamaʻunga hoʻo kātoanga mo hono mālele ʻaho. Ko e fetuʻuhopo ʻo Fatungaloa, hingano e kukuvalu e Puʻatoli Laʻaina, ʻo fanga feʻatu ʻoku oso, ʻe tava ai e toa ko Maʻafu. Kuo molumalu e fakataha ʻeiki ni. Kuo nunu e kakala fungani. ʻApi ni, fatongia ko e fakafotufotu lā pē ʻe taʻimālie e maʻimoa ʻa Tupou, ʻe lotu, mo e ako, mo ʻenau tauhi ʻa e lotu. Hanga mālie e fatongia e kātoanga ni, mo hono ngafa, mo e tāpuaki fakaʻitāniti e tāpuaki ʻa e Taʻehāmai ki he feituʻu na, mau fakafetaʻi ai mo e lotu. Fakafetaʻi ki he Laumālie Lelei, ke fakakoloa e ʻaho mo e tāpuaki ʻo e koloa ki he kātoanga ni. ʻE kumunia e koloa ko ia mo e maʻimoa ola ʻa Moheofo, ko e kaveinga ki he Sia ʻa Toutai, tuʻu māhanga mo hono koloa, ko e hala kuo papa e Kilukilua, ne ake mei tuai ne hake mo e lotu ʻi Vahakolo, ʻi he ahi, kae ʻumaʻā e vunga. Fai ai e tauhi lotu e siasi, mo e ako e maʻimoa e ʻapi ni, mo e lotu, pea kei tuʻuloa e tukufonua, pea ʻoku kei kapa ʻi vai ʻa e ʻōlive ʻo e hifofua. Fakafetaʻi. Fakataha pea mo e Sea ʻo e kātoanga ni, kae ʻumaʻā e puleako, kae ʻumaʻā ho ʻapi tupuʻa ni, ki he koloa kuo tō maʻa kimautolu. Ko ho ʻapi ni, mo e koloa ne tō mei he taloni mei he Tupou Tolu, te mau tauhi e koloa ko ia, ko e Sia, ko e lotu folofola ki he paʻanga ngalu. Neongo pē taimi mo hono taʻau, he ko e siʻi pē ʻa homau kiʻi kakala, ka ko e siʻi, ko e lou fatai, ka ko e hono veʻeveʻe mei he paki, mei he koini. Mau talamonū atu, mo e fakamonūʻia atu e feituʻu na, ko e mau lotu ia. Leveleva e fakahoha kae tatau atu. Lotu ia atu. ʻI hono tali koloa ko ia mei he fakafalangani